Амгалан үдэрэй амар мэндэ! Агын найман эсэгынгээ арюун нангин хойморто, Агын дасан түшэлгэтэй, Үлиртэ баабай обоотой, Амитхааша һайхан нютагтай, холоһоо ерэһэн айлшадаа халуун сайгаар угтанабди. Итак, первые две команды. Это Аян замдаа ангаа байхат, ардаг хүлэгтнай эсээ байха, морин эрдэниие татуулангаа манай хүндэһөө хүртэгты даа. Так, уважаемые наши зрители, сейчас будет проводиться изюминка нашего фестиваля «Агинская баранина на камнях». Бафтугай надо. Да, так да, говорит. Буряадаймнай оньһон үгэ: бууса тойроод гарадаггүй. Аяга сай эдеэнэй дээжэ, А үзэг эрдэмэй дээжэ. Шанагын зогсомо, шандаганай шабардама шара улаахан сайгаамнай шандааһаяа бүхэлжэ, ангаһанаа ундалуулжа, ама хүрыт, уринабди. Три лучших времени, будет суперфинал. Хүндэтэ айлшад, аба эжынэр, анда нүхэд, амгалан үдэрэй амар мэндэ! Мэндэ! Хии моринтнай дээгүүр хиидэжэ, сахюусантнай дүнгэжэ, заяашантнай заларжа, ажал хэрэг бүтэсэтэй, үри хүүгэд урагшатай, амгалан тэнюун, буянтай хэшэгтэй һуухатнай болтогой! Болтогой! Арын нуурай хойморто арбадахан хонхын суряан. Так как у нас есть команда «Домон 2», Эл шарабу. поэтому команда «Артур» и «Соёл» Хара-Шибирь первыми будете выходить. Хара-Шэбэр нютагай, Соёл нютагай, урдын нютагайхид бэлэн байгаарайгты. Бэлэн байгаарайгты. Яаһан юм бол? Хүй! За. Табиит. Буряад угсаа.